Assistance humanitaire d'urgence. E haray hannde kadi eɗen ka meɗen Maferinya, e on tuma haray président men waɗanno en vidéo e neeneɓe men ɗo wonɓe reeduɓe. Donc, madame, ka naamu? Ka naamu. Ka naamu, nana? Ah, o fati. Ah, alhamdulillah. Misina e kono keeji nde. Ɲangi, ɲangi na ka tan. Ah, ɲangi na. Ah, ɲangi. Voilà, en fait, elle a un problème respiratoire, hein. Donc, musidɓe wonɓe men suivre fen ɗo ni, haray yo ko foofaango woni hukude. Ɗum ɗon woni mo sonjude moƴƴa. Donc, haray meɗen tori ballal, jooni meɗen yaade ka hôpital régional Coyah. En ndaara ko honno waɗetee fii ɗoo ɗoo. A bara, di bara i fɔlɔ depuis l'heure mundun? Depuis décembre, ina fo. Depuis décembre. Donc, a bara bon. Ngaleeri e muno furi ko ngoni. Ok. Donc, fuɗɗino mo depuis deux mois de décembre, donc ça fait presque les 8 mois, hein, ou 9 mois. Ok, i na xamɛ na minde? Wallahi, da yau kulle bara hali na hadi. Ma ko mun. Ba ni yau di masa. Bara numéro masa. Kono a kolon ka info. A kolon. Ok, depuis gito e soro, i bara sigala tani. Mo ba sa yasbi. Yasbi donka. Nando sigala nani. E ordonnance tawa sunu, wabo muna ni. Mais c'est une date en sunu ni. Ordonnance don wani tan nan kana. Ni na sara. Date ina nde wani. De ina mbore ta ban tanga na mba. Inga muna e ta muna. Ma sami kono na yi ta mu bara na bodo. Mba na mbore ngana ni. Na xamɛ ta inu wono mariya kane. Wono mariya. A waane wala. A fiira fura, a fiira bun. Ok. Voilà, musidɓe, on jentike ko woni kon wolande en ɗo, donc haray o alaa neene, o alaa baaba. O heɓi o situation ɗo, mo kala heɓay ɗum ɗo ka aduna mum. On ne souhaite pas. Donc haray o neeɓi ko he nanngi mo. Jooni hay gooto alaa takko makko, ka o ari ɗo, ka goreejo makko, ka neene goreejo makko, ko ɗon o woni ɗo ni. Donc haray jooni ɗen yaade ka hôpital Coyah ndaaren ko honno waɗetee. Inchallah. Ils ont acheté des produits, mais elle n'a pas pu acheter ces produits parce qu'elle n'a pas les moyens. Ok, yankosi madame, mo sigafe hôpital Coyah. Won xa mato i na kan fala ko wonde, won xa na fa mato, parce que i bara fala i bara siga hôpital. Ka. Donc mo fa ONG nan na mora. Won xa e hôpital won xa mato mo no ma kan na ba de. Mo kana rapa inchallah. Mais ala. Ok, musidɓe wonɓe men suivre fen ɗo assistance humanitaire, haray meɗen yaadude e debbo on ka hôpital. Donc haray meɗen tuɗi juuɗe partenaireɓe ɓen ɓe wallito men muraadu moƴƴo, ko debbo mo alaa neene, o alaa baaba. Donc men faala jooni naɓude mo ka hôpital, men ndaara qu'est-ce qu'il y a lieu de faire. Haray meɗen tori ballal, inchallah. Ok, musidɓe wonɓe men suivre fen ɗo assistance humanitaire, haray meɗen fokkiti ka hôpital Coyah. Donc haray jamaaji ɗin, meɗen tuɗi juuɗe e jamaaji ɗin yo ɓe wallito men fii ɓe o debbo ɗo. Vraiment haray inchallah on hiite.